Ole dadigu, takalada ate ba tapataboka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma datarenge po ne lina Morida Morob Yesu Kristu, meda kata madengi betulu pegata, awal na nyau matua kata waige sebaya da. Meda kata sembaya. O Ala Ama ma ane na sorga dana. Mori ma Morob Yesu Kristu. Pamalangi lango takau o Ama. Ba yanganyage bobo nowara ma, diya na we ne mina ne. O Ala Ama ma ane ne sorga dana. Ne mampakako ne kaloga toleka pia kalua maga. Na mataluki ba mawainge pande atapiama. Na menenge ne lii manowara mu lii bia. Anyawe parai kadekera ma. Ne mina ne Ama gaika matada mono kamarengena we lii manowara na lugu limagu. Yako ma pande manakata maneilo. Gaika mpuisi ama mono mampandege mampakako tilu toleka ma. Lima ge sebaya ma Ama, uo pi madingara kuana sala boka lama. Oro ngarana Ana Mane mu Morob Yesu Kristu, tagu lisu tagu kouka ma. Amin. Ole dadigu, lina Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowa na we lunggu ina we. Mandungo mono bani ate. Tadeke waige wali na kitab Yeheskiel, kawuku 2, mata 8, dukinina kawuku 3, mata 11. Taka na pakananda ne lodo, Yeheskiel kawuku 3, na mata 8. Lunggu na we lina Morida. Matarange, kupamandungo ate mu, kanggobange ne kato ate da, mono kupawesingo we papangedamu, kanggobange ne kato katoa da. Ole dadigu pamanowara na Morida Morob Yesu Kristu. Torna mboto, gainanggu kawainge maunga na we, pana louka pandua we, nda na manyamala ki we. Taka inda oro kina we. Banda na mapande we. Kawainge maunga na we. Kanandua ba ina kowe ne mbarda. Mbarda ata kato katoa. Nda na manyamala ki we. Malaida ata kato katoa. Banda na mbeikinge. Wungange ne pata toleka. Oro ba ina we, pata eta we toleka, mono pata papangeda, na maunga po we. Niawe kadouponge ate amandungo. Ole dadigu, na poda babange, na paama Yeheskiel. Ba peina bana arondi ata wano douna. Nda na manyamala ki we, patorna mboto, panggolo pai, na ole dou. Louka caki, na dudadinda, anguanda, mono na ata awaina, tidi donganda. Ba ata kato katoa wa, ba ata ndarenge wa. Dadoukinge ne pata, adengi dera. Kaparada kawekina, bata aloka, ne bawainge pandenga. Apandege ne atindina, taka ndarawikinge. Ne niawe pata awaina mbarda ata Israela. Balenga na paneendi, ne tana pandou ba ata papawendewi. Mono yala, na tukawa na paama Yeheskiel. Kana batange liina, ne mbarada. Miori na tekida we Yeheskiel, gainanggu kana mandungo we atena, mono kana pakatonge papangedana. Gainanggu na Yeheskiel, kana pawesi we pandendena, bana teki we ne atindina. Ne toratouna kana louka pawesi cawe inda pia ida ata kato katoa. Yeheskiel, kandana kiindewa kana. Kandana kendu kana. Kana panggaiko na ata apawesi patauna. Kana keketa dowe tana wanona. Ne tilu toleka a matu-matuna, a dadi pakawuka katowa denga. Tapatabuka denga ni na ata nda manyamala a deba, mono nda na manyamala kiwe, pana rawinge ne pamaunga dengana, lapata nda na kandekera waikinge ne a tindina. Malane nyawe na ata paboti mboto, pana pawesi pengupo. Ka nda na nggelangkanga kana, ka nda na mandauta kana, bapa aro koda we ne nda tindina, nda manoto. Ne pana dadi we ne ainana, nyawe banunga we ne pandendenda, mono na Miori, na benge kata louka ca bata pawesi. Na ata paboti mboto, a pawesi, na mapande we pana mbani ate, pandai pamandautana. Mono pana mandungo we ate papangedana, gainanggu kana dadi pengwe, mawungana we andua. Lendenge mono kakandekerange ne a tindina a manoto mono manowara. Amin. Meda kata sambaya. Pamalangi lango takau o Ala Ama ma. Mala matada mono maeta bakowe ne lii manowara mo. A panunga maga. Gainanggu ne mampakako ne toleka ma. Kana mandungo we ate papangedama. Mono kainganyange pampani ate ama. Banda mamandauta ama. Pamatiki ne andua a tindina. Mono pana pawesi ne na padede ma. Laka neku pama tilu toleka tilu ole atama arai wigene nda andua nda tindina. Taka kainganyako gene yame. Pama pawesi ama, pana pawesi e padede ma. Pama ika dekere gene na lii manowara mu, mono pawesi awali bara mu. Ama ma ane na sorga dana, ne lii biamu, patada mono peta bamanga. Ina kotane koma atedana ma ia buata ia buata. Kamare kadekere ge pampakako ne tilu toleka. Ua opi madingara kuana sala boka lama Ama. Oro ngarana Ana Mani mu Morob Yesu Kristu. Tagu lisu, tagu kouka ma, pama papene ge subaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina lina Morida parenganda ne lodo, da bula kangge, like we, subscribe we, mono paparatungge barna olanda. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge lina Morida. Maringina.